दिन हो गे शादी करके ला, एक दिन तो घुमा न लेती। भगवाने मालिक जाने कहाँ गे हे, का करथे, हैं? आज आए फिर मोला, बताथौं मैं आज। अरे अभी तक ले तैं झाड़ू लगाथस, तैं रांधे गढ़े नइ हस, तइसे लगत हे। रात बसा के झाड़ू लगाथौं, ओतका कहाँ गे रहे? अरे दादा, गांव घर में रहिबे, चार जगह बैठ के उठे लगथे, बैठे लगथे, सब चीज ला करे लगथे। अब महूं हा थोड़ा दू चार साथी संगत वाले आदमी न हौं। तोर मुंह कइसे आज उतरहा उतरहा, फूले फूले असन लगथे? इतका दिन होगे शादी करके ला, एको दिन घुमाए हस? लेगहूं लेगहूं करके खाली झूठ बोल बोल के रखथस। अरे पगली, ले जाहूं ना, पइसा कौड़ी होन दे, तहान तोला घुमाए फिराए बर ले जाहूं। त पइसेच नइ रहे, मैं कहूं त फेर पइसेच नइ रहे। नवा साल बर लेगहूं लेगहूं कहिके रहिगे, लेगे नहीं। अब तो छेरछेरा म नइ लेगे न, त महूं घर चल देहूं, फेर दुबारा नइ आंव, मत कहिबे मोला। अरे लेगहूं ना, लेगहूं ना, तैं काबर टेंशन फिकर लेथस? मैं लेगहूं ना, चल तो खाना पीना खान दे, मैं लेगहूं भाई। अरे नाराज गुस्सा नइ हो जा, तैं काबर टेंशन लेथस? अरे अभी नइ लेगहूं तब कुछ दिन बाद में ले जाहूं। काहीं में झगड़ा लड़ाई वाले बात हे का? मोला मइके चल दूं, इहाँ चल दूं, उहाँ चल दूं, जाबे त जा ना बे। हाँ, तो मैं कहाँ चले... अरे, ले पइसा कौड़ी होन दे रे लक्ष्मी, ओकर बाद में मस्त तोला बहुत दूर दूर तक घुमाए फिराए लेगहूं रे। भइगे, इसने बोल बोल के रखे। अरे लेगहूं पगली, पइसा कौड़ी होन हान दे, चल तो खाना पीना दे तो, चल, चल तो। चल गा। ओ दिन बाई कहत रिहिसे हमर घर के, ते सहीच बात हे। का चीज बर? वो 31st बर घुमाए बर लेगहूं कहिके रहे हौं, अउ घुमाए नइ ले गे हौं। अउ ए बखत एदे कर बाद में छेरछेरा पुन्नी आ गे, है ना? अउ ओमे नइ लेगेस घुमाए फिराए बर, ते मैं हा मइके चले जाहूं कथे। दादा, बड़ा अड़चन में डाल दिस। अउ पइसा कौड़ी तक नइ हे मोरो हाथ में 5 पइसा। करौं ते कायच करौं, साले समझ में नइ आथे का करना चाहिए। अच्छा, आइडिया आगे, आगे, आगे। दादा, काबर के छेरछेरा पुन्नी आत हे, दू चार झन कोई मिल जाही टूरा टनका तेला धरहूं, हैं? अउ नौ दो छेरछेरा पहिली मांगबो। ओकर बाद धान पान पइसा कौड़ी ला धर के नौ दो बेच बांच के फरहा, काम बन जाए मोर। चल देखन दे एकाद झन टूरा टनका मन। अरे यार सुन ना भाई। बता ना। कल तो छेरछेरा हे, है ना? तो चला छेरछेरा मांगे जाबो कल यार। चलन तब। ये चलन तब, पिकनिक उकनिक मनाबो तो हम मस्त कुकरी खाबो। कुकरी, हाँ। अउ दू ठो बम्फर धर लेबो। हाँ। ठीक हे? हाँ। तो कल छेरछेरा मांगे जाना हे घरों घर। हाँ। अउ घरों घर चेता देना हे कि हमला देहा दीदी हो, कम से देते देते खावन। हाँ। छेरछेरा के। ठीक हे? अरे यार, तुमन मतलब दारू पीहा तो मैं गांजा, मोर बर गांजा लाता तो। अच्छा, तो गांजा, चल, ठीक हे, तो हाँ, गांजा, हम दारू, चल, दारू नहीं पिया। पीते हैं। हाँ, हाँ। ये गांजा पीबे ना? हाँ, गांजा वाले हन। अच्छा, तो गांजा ले आ तो। हाँ। जय राम भैया। ये दूजे भैया। बस, बस, जय राम, बस। जय राम। अउ कहाँ जाथस, सब बने बने जी? सब ठीक ठाक हे गा। सब बढ़िया बढ़िया हे। भैया, वही सोचा था ना, हाँ, कल के तैयारी। का चीज हे? का चीज ला सोचत हो? छेरछेरा मांगे बर। छेरछेरा मांगे बर का? छेरछेरा मांगे बर? हाँ। हाँ, कल छेरछेरा हे। हाँ। छेरछेरा मांगे बर वही चीज ला महूं सोचत हौं। हाँ। चलो, गांव भर बढ़िया छेरछेरा मांग लेबो। ताहने जो भी धान पान मिलही, पइसा कौड़ी, धान पान ला, हाँ, बेच बांच के कोई जगह पाल्टी वाल्टी कर देतेन त मजा आतिस। कइसे जी, तोर का विचार हे? एला नइ रखन यार। अरे काबर नहीं वो, सब चाहो भाई, रख ले, बोका। काबर नइ रखत ओला? ओहू ला ना बताओ, कस के छेरछेरा मिलही ना जी। जाएगा। ना? हमन अपन तीन झन अलग प्रोग्राम, ये अपन अलग रखे नहीं, अरे यार। रख लो भैया, रख लो। अरे मैं जाहूं तो भाई, हम बताए तन भाई, हाँ। अउ 200 रुपये बियर नहीं पियास, पौवा पिया सकत हन भाई। हाँ। अरे बियर कुछ भी हो, हाँ। चार झन रहिबो, चारों झन के बराबर बराबर, हाँ, हिस्सा बांटा करबो। हाँ। बेच भांज के धान ला जी। हाँ। तो चलो फेर तैयारी करो फेर, हाँ, निकल चलो तो फेर। हाँ। चल, सुन ना। हाँ। अब काली छेरछेरा हे। हाँ। त बड़ झाड़ कर तुम सबो कोई मिलहू, उही कर सकलाबो, तहान काली बढ़िया छेरछेरा मांगबो। हाँ। तहाने धान पान ला बेच के, हाँ, कोई, हाँ, पाल्टी वाल्टी मनाबो। हाँ, हाँ। ठीक हे? हाँ, हाँ। एके जगह सबो कोई मिलबो, है। हाँ, हाँ, ठीक हे, हाँ, हाँ। हाँ। ठीक। सुन ना जी, हाँ। अब वो मोहल्ला हो गे गांव में, हाँ, हो गे। अउ ये खाल्हे पारा म तक चल देथन। हाँ, हाँ। काबर कि ये डाहर ला छेरछेरा नि मांगे हन। हाँ, हाँ। अब दू चार बोरी कट्टा निकलही तभे तो, हाँ, ज्यादा नि, 4-5 हजार रुपया के होही, हाँ। तब, हाँ, पाल्टी वाल्टी, हाँ, मनाबो, तब ओही में दारू पानी जो भी लेबो, हाँ, ठीक कहत फेर भैया। मांस मछली खाए बर लगही गा। हाँ, ठीक कहत, अब ठीक कहत। अतनी ला कर देबो तो नमक चाट वाले काम हो जाही। हाँ, हाँ। अरे यही बेचबो, दारू भर के काम आ जाही। हाँ। चलो, थोड़ा, चलो, मांस मछली, चल, मुर्गा, चल, मटन खाबो, चल, भाई। हाँ, ये, हाँ, खाल्हे पारा। छेरछेरा, छेरछेरा, माई कोठी के धान ल हे। अरे भैया, अतकी च देथस भैया? अरे, अरे, चार पांच आदमी हन, थोड़ा बढ़ा के देबे तभे जमही जी। ले, ले, सब ले दे रहा हूँ, ले, अरे ले। यार। ले भाई, तहीं ना कइसे करबे, ले। ठीक हे अब। हाँ, ले चलो, चलो, चलो। छेरछेरा। हाँ? दू बोरी हो गे, देखा। दू बोरी हो गे। हाँ। अब एक ढाई बोरी हो गे। हाँ। है ना? तो चलो अब फेर, चलो तो, हम दुकान ले जमाबो, हाँ, फेर। गाड़ी में ले जाओ, चलो। ले चलो, चलो, चलो। है ना? सुन ना यार। हाँ भैया। अब ये तो दू ढाई बोरी हो गे हे। हाँ। अब मोर कर तो बाइक हाबे। हाँ। है ना? हाँ। त मोर घर में लेके एला छोड़ दो, अउ तुमन नहा धो धा के बढ़िया हाँ। पेड़ कर मिलहू। ठीक कहथस। बड़ झाड़ कर, है नी? हाँ। हाँ। शानदार पाल्टी वाल्टी बनाबो यार। चलो, चलो, ठीक हे ना? चलो। हाँ, ठीक हे, चलो, ठीक हे, चलो, ठीक हे। चल मोरे घर जान दो। हाँ। ले चलो। नहीं गा। हाँ। अब हम सब कोनो नहा खोर के आ गे हन। हाँ। हैं? हाँ। घर ले, अपन अपन घर ले भाई। हाँ। हैं? हाँ। अउ दूजे भैया के तो अभी तक पता नइ हे। अरे ओहीच चीज मैं पहिली कहेंव यार, मन ओला मिला लेथन, मिला लेथन कहे हो। मैं काफी समय लग जाने, मछली, हाँ, हाँ, मंगाते। हाँ। अउ बन जी, ये तो तीन बाटल दारू मंगा ले। तीन बाटल। हैं? मैं मछली नहीं खाऊं, मैं मुर्गा खा रहा हूँ। एक काम करथन ना, मुर्गा से हट, बकरा ले आथन ना 2 किलो। तो पाँच पाँच आदमी हन तो 2 किलो म का होही यार? तो? अरे वो मंगाथा तो 3-4 किलो मंगावा। 3-4 किलो, अउ आन दिन बर रखबो, नइ बनही गा। अरे अब मतलब एक भैया तैं कहाँ रहिबे, हम कहाँ रहिबे, मतलब जान ले। हाँ। एक मिले मौका तो अपन मतलब जान ले, आजे खा लेथन जी। अरे खाए पिए तो थोड़ा दारू कम नइ होना। तो दारू तीन बाटल तो रखथन ना, अरे तीन बाटल दारू बहुत होथे। तीन बाटल दारू रखथन। हाँ। है ना? अउ वही ला हेर बढ़िया जी, खाबो पीबो त मस्त जाबो। हाँ। है ना? अब वही सुनता सलाह होबो, वो ढोल ढोल ला तको बलाबो फोन करके। अब ओहीच चीज कहत रहेंव मैं, मछली मंगा लेथन कहिके, तो बकरा ज्यादा नि पड़ही। बकरा कितका किलो चलत? बकरा कितना अभी? 700-800 रुपये किलो हे ओकर। 700-800 रुपये किलो? तो? बाप रे। निकले काम। 3-4 हजार रुपये तो उही म घुसर जाही। हाँ। एक काम करथन। हाँ। दूजे भैया ला फोन कर देथन। देख ले रे भैया, है ना? मतलब अभी तक नहीं, बनेच टाइम हो गे, वो बोला तो। हमन बैठे बैठे इंतजार करत हन, हाँ। है ना? हेलो, दूजे भैया। हेलो। हेलो। कहाँ हस गा? बस ये तो बस जस्ट हे, गाँव पहुँचनेच वाला हौं यार। अरे, 3-4 घंटा होगे तोर अगोरा करत गा। तुमन सबो कोई पहुँच गे हौ का जी? तब? सब कुछ पहुँच गे हे? हाँ, सब झन पहुँच गेन हमन। अरे, वो झाड़ के पास में पहुँच गे हौ। हाँ। ये दे ज्यादा समय नहीं लगेगा, ये दे थोड़ा, ज्यादा नहीं तो मोला आए बन ना। हाँ। वो का है, आत रहेंव जी। हाँ। आत आत वो बोल्डर में गाड़ी टकरा गे ना, हाँ, हाँ। तो वो साले थोड़ा भस जा होगे, त पंचर बनइया नइ रहिसे। हाँ। अब एक दू घंटा ले मैं पंचर बनइया ल खोजत रहेंव। अच्छा। अब ले दे के वो पंचर बनइया आइस। हाँ। तब ये दे, ले दे के मैं घर आत हौं। अच्छा। हाँ, तो ज्यादा नहीं तो 15-20 मिनट लगही। हाँ, तो देख, 15-20 मिनट में आते, जल्दी, है ना? अच्छा, मोला एकन टाइम हो सकथे भई। अब तुमन हा नहा धो डारे हो, तैयार हो के आगे हो, मैं हा अभी तक ले तैयार नइ हों, त थोड़ा टाइम नइ लगे जी? चल, आधा घंटा तक अउ देख लेथन। हाँ ले, बैठे रहो। हाँ, आधा घंटा तक आओ। बैठे ना तुमन, है ना? अउ का का मंगावत हो, सोच विचार लेव। लिस्ट बना लो, लिस्ट। अउ कोन कोन से मसाला वसाला तेन ला लाना है, वो डाल लेना। नहीं तो सुन ना। हाँ। तीन बाटल पउवा ले आबे। तीन, ए त वही डाहर ले ला लो। हाँ, वो डाहर ले आबे। तीन बाटल कौन से, सादा के लाहूँ ते लाल के लाहूँ? सादा के ले आबे। अउ दारू ला खाई लाई लो। हाँ। त मांस में, हाँ, स्नैक्स बर मांस, मछली, मटन ते मुर्गा, कुकरा काय खाहू रे? तो 2 किलो चिकन ले आबे ना। चिकन मतलब मुर्गा? हाँ। चल ठीक है, 2 किलो मुर्गा ना। अउ मिक्सचर ले आबे। मिक्सचर अउ मिर्ची मसाला, तेल फूल। हल्दी ले आबे। मतलब पूरा आइटम लेके आना है ना? पूरा आइटम लेके आबे। प्याज व्याज सब, गोंदली उंदली तक ले आबे। अइसे का? हाँ। चल मैं लेके आत हौं, है ना? तुम इंतजार करत बैठे रहो। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ। चल ठीक, ओके, ओके, ओके। वो देख, सुने रहा का? अरे सुन डरेन का, लेकिन मोला ओकर बात ह थोकन कइसे आने आने असन सुनई आवत है। आने सुनई आवत है? हाँ, मैं वही के, कि नहीं रखन शामिल में, अपन तीनों झन रहिबो, कर रहे, मिला के। ये फालतू के देगा, 4 घंटा में बैठे हो। अब जानत थोरे रहेन ना। अरे मैं जानता हूँ ना, गाँव वाले है ओला। अरे हम वो बाहर के सब आदमी जाने के भाई। ना? का? हम तो चूल्हा तक ला बना डरे हन, लकड़ी फाटा सब सकेल डरे हन, पानियो भर डरे हन, हाँ। अउ भर के तको रख दे हन, अउ हाँ, ये जो कमी मत पड़े, मुर्गा लाही कहिके। मुर्गा लाही मुर्गा लाही कहिके घमेला ला रखे हन धोई के। ये अभी तक ले पता नहीं, फेर फोन लगा न, कॉल। देख ना, फोन करके। लगा दे। हाँ, फोन लगा, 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 लगा। अरे यार, मोर हाँ, दूजे भैया, कहाँ हस गा? हेलो। अरे यार, तो कितने टाइम आबे? बस ये दे, तोर तो बेरा नहीं हुआ है यार। अरे, दरवाजा करा पहुँचने वाला हौं यार। 1 घंटा इंतजार करेन, 2 घंटा इंतजार करेन, 4 घंटा इंतजार करेन। बस, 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 बस। आतेच हौं, आतेच हौं, का तरीका तोर यार? 5 मिनट लगे नहीं यार, आतेच हौं, परेसानी बतात हौं, नि समझत का? परेसानी बतात है, परेसानी बतात है। ले, आत हौं, आत हौं। आत हौं। गोठ लगत है यार। उसने लगत है, हाँ, पूरा लड़बी लड़बी करत है। है नहीं? हाँ। एक काम कर, ले तैं तुरंत आ, बस सामान ला धर के आ तैं, चल, तुरंत, तुरंत। पहुँचत हौं, पहुँचत हौं। हाँ, चल, ठीक है। मैं रखत हौं ना। हाव, जल्दी आ, जल्दी। हाँ, हाँ। मोला तो थोकन गड़बड़ लागत है जी। तुम्हार कहे बात ह तो सही बात, सत्य बात है। माहौल फस्स बतात है। बात का, बात का नहीं जानत हस। चल, ओकर घरे चलथन। चलो, चल। तो चलते हैं। चल। भौजी से फोन करवाबो। हाँ, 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 बात नहीं माना है ना। हाँ, चल, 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 चल। ए, ढोलढोल भौजी। ए, ढोलढोल भौजी। का हो गे भैया? अरे, तोर पापा मन कहाँ है? मोर पापा मन ह? हाँ। ओ तो अम्मा जिद्दी करत रहिस ना। हाँ। घुमा ले लेग, घुमा ले लेग कहिके। हाँ। तो वो अइसन अइसन। हाँ। त फिर लेके चल दिस। लेके चल दिस तोर अम्मा ला? हाँ। अरे, त कहाँ गइस ओमन? त ओ ना, हाँ। कोई खूंटाघाट जाबो कहि के कहत रहिस। अइसे? हाव। त फिर मोला घर में रह किहिस पापा, त मैं ये दे हौं। घर में आ जाए। हाँ। एक काम करो ना, तेरे पापा अम्मा आही तो फिर बोला इसकी बहन। हाँ। अच्छा, तोर पापा मन कब कर आही ता? आज नइ आय ओमन, कल आही। करम फाट गे यार, माँ कसम। अरे का, तुही मन तो पहले है यार, ओला संग म रख के। जब हम दूध में लाड़ू बांध के आ रही है। अरे, का बात है, आज एकदम बिहनिया बिहनिया ले, सबेरे सबेरे ले चाय वाय बना डरे हस। हाँ जी, चाय बनात हौं, ले बैठ पीबे। हाँ, हाँ, आज तो बहुत खुस लगत हस। घुमाए लेगे रहेस त नहीं जी। अइसे का? हाँ। एकन मैं बस्ती डाहन ले थोड़ा घूम फिर के आत हौं। तो ले, चाय पी लेते जी। ले ना, मैं आहूँ तो पिहूँ, थोड़ा मोर आदत है। सो के उठथों ना तो थोड़ा बस्ती उस्ती डाहर ना, एक मॉर्निंग वॉक हो जाथे कहिके, एकन मैं घूम फिर के आत हौं। हाँ। डो, रे, नो, रे, अरे। पकड़ ले, पकड़ ले। हाँ? कल कहाँ गे रेहे, बता? मैं बाई ला थोड़ा मार्केट मॉल घुमा ले लेगे रहेंव। उही ला हमला तैं बता दे रहिते कि मतलब अइसे अइसे काम है भाई, मैं आवत हौं, त हमन उहें 5 घंटा तोर काबर इंतजार करत रहितेन। तब पूरा व्यवस्था करते रहे। कहाँ गे रेहे? कहाँ गे रेहे तो पहले बता तैं। मोर बाई ना जिद करिस ना, हाँ। त ओला खूंटाघाट घुमा ले लेगे रहेंव। हमार चिंता नइ रहिस? बाई हा ना, बाई होथे ना, हाँ, बाई होथे। अउ पैसा कहाँ है? तुमन अइसहीं दोस्त यार लगथो। पैसा कहाँ है? दे। पैसा कौड़ी नहीं। हमार बाटल दे। हमार बाटल दे। पैसा कौड़ी नहीं है भैया। बाटल दे, कहाँ पाए पैसा तैं? कहाँ पाए पैसा? ले ना, आगे पीछे दे दूहूँ भैया। आगे पीछे नहीं, अभी दे। अभी दे। दे, अभी दे। मोर करा पैसा नहीं। ये दादा, ये दाई वो, ये दाई, ये दाई, ये दादा, ये दाई वो, ये दादा, मर गेंव दादा। मर गेंव दादा। मैं उही खातिर नइ रखन, नइ रखन काहत रहेंव भाई। हाँ। अउ वो हाथ पाँव जोड़िस तब तुमन रख लेव यार। अउ आज के बाद ओला संग म नइ रखना है। नहीं रखना है, अब मैं पान छिपना दादा वाला। हाँ, देख, देख। पहली घुट घुट खा के, हाँ। देख, मैं पहली चल भाई, तकल भैया, हाँ।